Cuḍet temmurt, ccɛeb yennejla ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraka i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra yuɣ-d lviza. Iyaw ad tt-nexlu tura d akken bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, llaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leɣraya yettu-tt, yerra-tt kan i sdud, di lkun tenfeɛ-is, bukki lɛebd d apilud. Aya d la faute-ik akk, ay a Pokémon. Yufeg-as uqermud, tiqqit deg unebdu. Axxam yeččur d irgazen, wacu ur sɛeddan ara tiqqit. Ihi, yettquddur akk uxxam-agi. Aha, ya axxam, d acu k-yuɣen? Acu kan, ass-agi tṣeḥḥa ciṭṭaḥ, ça va, nezmer ad nejmeɛ. Xas ur d-uɣalen ara waman, yella wacu ara nsew i umayen-agi. Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yis-kent, anṣuf yis-wen, yufeg-akent uqermud, yufeg-aneɣ uqermud, yufeg-asen uqermud. D tadwilt i d-nhegga dagi di Lmaɣribiya tis snat, yal ddurt, ma nedder, ur ɣ-nɣin ara. Ihi, ɣef wacu i yufeg uqermud, ay atmaten? D ayen isehlen maḍi maḍi, tzemrem ad d-muqlem kan tavidyut-agi i ɣ-d-ihegga Si Mexluf, mbeɛd ad d-nuɣal ɣef wacu yeɛni i d aɣ-yufeg uqermud, ihi, attan ɣur-wen. Ayɣer ara aṭak saɛa a mmi-s tmurt? Ay zhawi-k, wi k-isbezgen ad d-iruc. Aqi ad nceṭṭaḥ, a Mikmik, rwaḥ truḥ, ya umeqqar ad necḍeḥ. Rwaḥ truḥ, ya umeqqar ad necḍeḥ. Ur tsetḥaḍ ara yeɛni ad tceṭḥeḍ s tezlit icban tagi? Ayɣer akka setḥiɣ akkagi? Ur ukireɣ, ur xdiɣ, ur xdimeɣ lemmal, aqi ad ceṭṭḥeɣ d ayagi kan. Swaswa. Isku teẓriḍ meqqar d anta-tt tezlit-agi umi ara tceṭṭḥeḍ? D tizlit Slɛeb-itt ay abeḥri n Meɛṭub Lwennas, ad t-irḥem Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi, dagi tmerkaḍ un point, ixerṣum teẓriḍ d anwa i tt-ittɣennin. Isku teẓriḍ asmi i tt-ixdem tezlit-agi, ixdem-itt ɣef izerfan n umdan-ik, mačči ɣef izerfan n umdan-is. Ass-agi, tameslayt-nni ɣef ay inuḍeḥ, ɣur-k keččini, terriḍ-tt kan i ccḍeḥ. Wamma, dagi tebɣam ad aɣ-tenɣem dagi, 18 n ssna-agi seg yemmut. Aqi ad s-txelwayeɣ. Ad s-txelwayeḍ? Eh, bien sûr, ad s-txelwiɣ. Swaswa. Eh bah, d acu ad d-iniɣ ihi nekkini? Puisque teqqareḍ 18 n ssna-agi seg yemmut Meɛtub, donc, ɣur-k keččini, yekfa Lwennas, dayen. Ma yekfa, yemmut, ad t-irḥem Rebbi. Yekfa Lwennas. Eh bah, à partir d'aujourd'hui, ad yekfu ula d as-txelwi s Lwennas. D'accord? D acu-t daɣen lmeɛna-s wayagi? D acu-t lmeɛna-s wayagi? Eh ben, 18 ans i teqqareḍ, yekfa Lwennas, à partir d'aujourd'hui, ad yekfu ula d as-txelwi s Lwennas, axaṭer yemmut Xelwi Lwennas. Anwa-t daɣen wagi daɣen? Ur t-ssineɣ ara. D acu-t wagi? Ur teẓriḍ ara Xelwi Lwennas? Kkset-iyi-t-in syagi, neɣ ḍeggret-iyi-d agiṭar ad d-wteɣ akked Sizo. Kkset-iyi-t syagi, neɣ ḍeggret-iyi-d agiṭar ad d-wteɣ akked Sizo. Xelwi Lwennas ur t-tessineḍ ara? Ur t-ssineɣ ara, anwa-t? Ilɛeb lfutbol, d acu-t? Acḥal yesɛeb sbiṭar, ḥlil win ur t-njerreb. I sbiṭar ulac asmi t-jerrbeḍ? Ur t-jerrbeɣ ara, ayɣer akka t-jerrbeɣ? D imɣaren am kečč ara t-ijerrben. Wayeḍ, aḥeqq Rebbi ar d iḥekkayen. Ah, ya, ur yessin ara même pas sbiṭar, c'est normal. Iqqur wul-is, iqqur uqerruy-is, iqqur zzher-is, iqquren ifadden-is. Nekkini ad ttḥewwiseɣ, ad s-sfehmeɣ taqbaylit. Ibba Xelwi Lwennas-agi d afennan ameqqran, d anaẓur ameqqran, d achanteur ameqqran yettwassen, mačči d kra. Meqqer ccan-is. Meqqer ccan-is mliḥ, mliḥ. Yemmut ad fell-as yeɛfu Rebbi. Iɣenna tuɣac n ccḍeḥ, ihi d netta. D anaẓur ameqqran, yettwassen mliḥ, mliḥ. Aṭas. Aṭas, aṭas. Mliḥ. Mliḥ, mliḥ. Ihi, imi yettwassen aṭas, ihi, ad neḥwiǧ ad nexdem les galas, ad nexdem arkelli lecɣal-nni arkelli, a Mikmik, am akken i xeddmen kra n les associations. Ça fait, tesɛiḍ l'association? Bien sûr, sɛiɣ l'association, acḥal ayagi. Isem-is, isem-is l'association-agi? Ḥerd iman-ik. Ḥerd iman-ik, c'est un plaisir. Heggi-aneɣ-d yiwen ugala. Ad nexdem yiwen ugala, a Mikmik, d ameqqran, di Lzinit. Di Lzinit? Di Lzinit. Yernu ad d-nexdem 50 euros. 50 euros? Ih, yettwassen mliḥ, ad d-yawi idrimen. 50 euros kan. Yeɛni 50 euros. Ma ulac uɣilif, ma zemreɣ ad aɣ-tarrunjim cwiṭ, la crise-agi. A Mikmik, akked Mikmik ulac akk uɣilif akked Mikmik. Tarrunj. D les soldes. Ak-xedmeɣ i keččini. Acḥal? Wiyaḍ-nni 50 euros, keččini, imdukay-ik, d imdukay-nsen, 49 euros. Voilà, c'est un plaisir, 49 euros. Aya, voilà. Saḥit. Saḥit. Di Lzinit aṭas, saɛa 12 a Mikmik. Y a pas de problème. Ana wa amdukay-iw, 49 euros. Ad tebna uqerruy-ik ara teččeḍ. Un gala de solidarité avec un artiste. Iruḥ iẓiwci, ddan yetbiren, ligerfiwen i d aɣ-d-iqqimen. Iruḥ iẓiwci, tebɛen-t yetbiren, siwa igerfiwen i d aɣ-d-iqqimen. Rebbi k-iḥemmlen, yekkes-ik seg-sen. Tarara, tarara. Mazal d wid i d aɣ-iḥekmen. Tarara. Ad tengred ddunit, wissen ma ad negren. Amek i dak-ittaf gar uqermud, yeɛni, tnun mudden imara? Ma twayem taswat yecban tagi. Ha? Amek i dak-ittaf gar uqermud? Yiwwas i iheyc unaẓur, yemmut. Acḥal ayagi i yenṭer? Umɣar yeḥya, yenṭer yeḥya, ṣṣbeḥ ad yenṭer, tameddit ad yeḥyu, tameddit yeḥya, ṣṣbeḥ yenṭer. Awi, ad aɣ-d-inim, neɣ d aceɛbi-w kif kif, aceɛbi-w iheyc ciṭ yemmut. Mais ma d nitni, ad yenṭer, ad yeḥyu. Zemreɣ ad d-inim ahat, c'est la grâce. Non, on n'a pas la même grâce, oui. Ça, on n'a pas le même Val de Grâce, i tebɣam ad d-inim. Voilà. Mačči les mêmes hôpitaux i nesɛa. Nihni ttruḥun ar da, nekni nettruḥ aniwer nniḍen. Acu les hôpitaux i nesɛa nekni, ur nesɛi ara. Ila ahat yiwen, par exemple, ad neddem kan anda netti nekni, ila yiwen l'hôpital, ma ur tesɛiḍ ara tamusni, ur tkeččmeḍ ara. Eh ben voilà, ur tkeččmeḍ ara. Ad nwali kan ihi, mačči tura ya ḥbibi, wa taɛjiḍ. Eh ben, ma ur tesɛiḍ ara tamusni, ur tkeččmeḍ ara ɣer l'hôpital-nni. Nekk ad wen-d-iniɣ, par exemple, ad d-ḥkuɣ kan yiwet n temsalt. Ciṭaḥ-nni l'hôpital i yellan iqwa deg-s trafic. Trafic-agi qqaren-as rrecwa, c'est-à-dire ad txellṣeḍ bac ad tkecmeḍ. Par exemple, ad d-nadder kan yiwet lḥaǧa, l'accouchement, akken qqaren. Tin yebɣan ad d-terbu, par exemple, tura, tout le monde accouche avec césarienne. Tiyawen akk, yeɛni, rebbunt-id s la césarienne. Ayɣer ad tawiḍ tameṭṭut-ik ɣer l'hôpital n Dduya, meḥsub, ad truḥeḍ azekka-nni ad tt-id-récupériḍ, ad k-ceggɛen ɣer la clinique privée, ad txellṣeḍ 10 imelyunen. Tagi pour blague kan, illa yiwen, ssnaɣ-t mliḥ mliḥ, yewwi tameṭṭut-is ar l'hôpital, azekka-nni ad tt-id-récupérer, ceggɛen-t ar la clinique, yenna-yasen soit ad tt-récupérer syagi, neɣ ǧǧiɣ-awen-tt, ixdem-asen sondage dinna, akken ɣer le chantage, armi d-récupérer tameṭṭut-is si l'hôpital, iba akken i teddu tmurt-nni malheureusement.